Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Apơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong so jơ̆ anih bơtho lu bơ̆n lơ tơdrong hŏk iŏk gĭt kăl hăm dôm kơ tơdrong hlôi mơn đei tơgŭm lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ. Mă noh kư̆m jơ̆ anih 'bĕnh kơ dôm tơdrong hiong răm păng hmach. Noh jơ̆ tơm yua kơ kiơ kon bơngai ngăl đei bơtho tơ'bôh băl 'nĕ kơ arih hơnơ̆ng lăm tơdrong so. Jơ̆ bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ 'blŏk khan tơdrong so hăm dôm tơdrong jang sư đei pơm. Mă lei hăm dôm tơdrong 'blŏk đêl păng hlôi mơn đei ơh sơngon, lu bơ̆n kăl kơ tơ'bơ̆p hăm tơdrong 'noh thoi yơ? Năr 'nâu, năr mă 14 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Bruce K. Swafel hăm kơ̆l bai: Hơmet ming dôm lu tơdrong ơh sơngon. Tơdrong arih lu bơ̆n đei mong 'bĕnh kơ dôm tơdrong 'blŏk đêl đei chơt hiôk hăm sơngon. Dôm kơ tơdrong truh lăm adrol sơ̆ lei lăi thoi dôm kơ rup đei mong pơwei lăm đon tơchĕng. Mă khan dôm kơ 'blŏk đêl noh rŏ lăng đei hlôi đunh bơih, mă lei oei đei râu tơ'blŏk dôm kơ mơn lăm jơhngơ̆m sơngon, chơt hiôk, blĕk hil dah hmach rim kơ 'blŏk dơ̆ng. Phŏ kư̆m dôm kơ 'blŏk đêl noh oei gơh pơwao đon tơchĕng păng pơgơ̆r tơdrong lu bơ̆n arih năr 'nâu. Kon bơngai ngăl 'bônh kơ 'blŏk răk dôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng. Noh rŏ lăng jơ̆ dôm tơdrong ưh kơ đei kĕ jei, glăi dah ơh sơngon đơ̆ng hlôi tơ'bơ̆p. Tơdah nŏng kơ lăng lăm dôm tơdrong noh, lu bơ̆n gô đei ăn kơ tơdrong so chô̆ tơdrong arih bơ̆n. Lu bơ̆n nŏng kơ 'blŏk hơnơ̆ng dôm tơdrong sơngon, dĭng mah ưh pă đei 'bôh tơdrong hiôk chơt păng hiôk lăm jơhngơ̆m dang ei. Đei dôm kơ tơdrong ơh sơngon đei hiong lơ jơ năr wă yak hlôi, păng mưh lăp lu bơ̆n 'bôh kơdih ưh kơ gơh hiơt kơ tơdrong so hăm dôm tơdrong ơh sơngon đơ̆ng kơdih. Mă lei tơdrong arih gah bơhngol lei pha, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă lu bơ̆n đei chô̆ pơkơ̆ng yua kơ dôm tơdrong đei hlôi. Mă lei kăl kơ lăng tơ anăp hăm dôm tơdrong kiơ Sư wă pơm. Nơ̆r Kră Yang khan: 'Nĕ pă 'blŏk dơ̆ng kơ tơdrong adrol ki sơ̆, păng lê̆ pă tơchĕng kơ tơdrong chăl so sơ̆ bơih. Âu inh oei pơm minh tơdrong 'nao, dang ei sư oei wă lĕch tơ'bôh, lu bơ̆n ưh kơ 'bôh ôh hă? Tơpă, inh gô pơih minh pôm trong lăm bri brah păng gô pơm lu glung đei đak ro lăm char glă. Êsai chăl 43 trong 18 truh trong 19. Dôm kơ nơ̆r 'nâu đei khan hăm kon pơlei Israel lăm kơplah năm pơm bơnă tơ pơlei Babilôn. Lu sư hiong pơlei pơla păng đei arih jing bơngai pơm đĭch. 'Bok khan lê̆ adrol Êsai đei 'Bok Kei-Dei wơh năm khan tơbăt ăn. Mă lei sư kư̆m ba ăn tơdrong pơlung păng tơdrong chang hơmĕng kơ kon pơlei Sư. Lăm anih nhen thoi trong tôch, 'Bok Kei-Dei tơ'bôh khan Sư oei bơ̆ jang. Sư pơkă gô pơih trong lăm anih bri brah păng ba đak glung truh anih hrĕng kro. Anih ayơ ưh kơ đei tơdrong arih, jô kro gah bơhngol dah jơhngơ̆m, kơdih Sư gô ba ăn dôm kơ đak glung truh wă ruh rơngơp păng pơklaih kon pơlei Sư. Hăm lu bơ̆n dang ei đei dôm kơ jơ năr lu bơ̆n 'bôh jơhngơ̆m bơ̆n kơdih thoi minh anih hrĕng kro, jơhngơ̆m rơdu, rơhông, 'bĕnh tơdrong ơh sơ'ngon. Mă lei lăm anih noh, Kră Yang oei pơm tơdrong 'nao. Tơdrong gĭt kăl jơ̆ 'bar pah măt lu bơ̆n hăm lăng 'bôh tơdrong 'nao mă Sư gô pơm dah ưh. Dah lu bơ̆n pơtrơp chô̆ bơ̆n lăm dôm tơdrong jĭ jăn, ơh sơ'ngon păng kĕ jei so sơ̆. Rim 'nu lu bơ̆n đei pơjing wă arih kơ năr 'nâu, ưh kơ trŏ arih kơ năr brei. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n kăl kơ yua đơ̆ng tơdrong mơnat Kră Yang ăn kơ Sư pơklaih dôm tơdrong jĭ jăn păng mơlâu đơ̆ng bơ̆n. Ăn kơ lu bơ̆n gơh rơngei tơpă wă arih minh chăl arih mơdrŏng lăm dang ei. Tơplih yua kơ pơwei kơjăp dôm kơ rup so 'bĕnh kơ ơh sơ'ngon, lu bơ̆n athei pơwei iŏk rup đơ̆ng Yang Yêsu tơ 'long pơglang. Jơ̆ anih tơdrong 'mêm, tơdrong huay kơ jô̆ yoch păng tơdrong mơsêh mơyang pơklaih đơ̆ng Sư đei tơ'bôh tôm. Lăm Sư, lu bơ̆n gơh klaih hlôi đơ̆ng tơdrong so sơ̆ păng gơh ăn kơ ning mônh 'bĕnh tơdrong chang hơmĕng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ̆ Tơ'ngla pơklaih dôm kơ rơka kon. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ lăm dôm anih hrĕng kro hloh đơ̆ng chăl arih, Sư pơkă gô pơih trong, rup rơngơp păng pơklaih jơhngơ̆m kon. Apinh tơ'blŏk kơ kon 'blŏk khan Ih tih hloh dôm tơdrong ơh sơ'ngon kon, păng tơgŭm kon lui gơnang lăm tơdrong tơplih 'nao mă Ih oei pơm lăm jơhngơ̆m kon. Đơ̆ng dôm kơ rơka, hơpơi kon gơh tơ'bơ̆p kơdih Ih păng hlôi mơn đei tơdrong pơklaih đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đei dôm kơ jơ năr lu bơ̆n 'bôh kơdih bơ̆n nhen thoi oei tơ minh anih 'bĕnh tơdrong hrĕng kro păng pơmat tat. Noh jơ̆ kơplah jơhngơ̆m lu bơ̆n oei adrin pơwei dôm kơ tơdrong yoch dah tơdrong jĭ đơ̆ng adrol sơ̆. Năr 'nâu athei chih tơlĕch dôm kơ tơdrong 'blŏk ơh sơ'ngon ayơ mă buăl oei chĕp ba. Na pơjao đĭ đăng kơ Kră Yang lăm tơdrong krao khan. Hơdai hăm kư̆m athei lăng lăm dang ei, tơchĕng gah dôm tơdrong 'nao ayơ Kră Yang oei pơm lăm chăl arih buăl. Dôm kơ jơ năr, tơdrong pŭn dah tơplih ayơ tơ'bôh Sư oei hrĕp hrĕh pơklaih păng tơplih 'nao buăl. Dah đei yak hlôi dôm kơ ơh sơ'ngon, hơpơi buăl gơh tơ'bơ̆p kơdih Sư, jơ̆ Tơ'ngla ăn tơdrong pơklaih, tơplih 'nao bơhngol păng pơih ăn minh tơdrong tơ anăp 'bĕnh tơdrong hơmĕng kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.